ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መዝሙረ ድንግል ዘቀዳሚት ሰንበት። ነዓ ኀቤየ አምላከ ዳዊት ንጉሠ እስራኤል በዓለ መዝሙር ሠናይ ወጥዑመ ቃል ታለብወኒ ነገረ ወፍካሬ ኵሉ አምሳል ከመ እወድሳ ለማርያም ድንግል እንዘ እጸርሕ ወእብል። ውዳሴ ዕበይኪ ማርያም እንተ ጸሐፈ በበዐቅሙ ከመ ዖፈ ሕለት ገብርኪ ለወልድኪ ሤጠ ደሙ መዝሙረ ድንግል ይኩን እንዘ ይብል ትርጓሜ ስሙ። እምቃለ ዳዊት አስተዋፂኦ እምጥንቱ እስከ ተፍጻሙ ለዘወደሰኪ ማርያም ባርኪዮ እሙ። ተዘከሮ እግዚኦ በይነ ትውክልቱ ወየውሃቱ ናሁ ላእክየ ዘይዌድሰኒ ለለ ዕለቱ በእንቲአየ በሊዮ ማርያም ወላዲቱ ማኅቶተከ ወብርሃነከ አስተዳሉ ሎቱ ቅድሳትየ ከመ ይፍረይ ቦቱ። ናሁ ሠናይ ወናሁ አዳም ከመ ዕፍረት ዘይውኅዝ እምርእስ እስከ ጽሕም ሶበ ይሄልዉ ኅቡረ ኀበ ሀሎኪ ማርያም ይምጻእ መንፈስ እምሰማይ ዮም ነሢኦቶ ዘኢይክል ዓለም። ናሁ ይባርክዎ ለእግዚአብሔር አግብርቲሁ ወእለ ይቀውሙ ውስተ ጽርሑ እስመ ኪያኪ ረሰየ ምሕዋጸ ለስብሐቲሁ ማርያም መድኃኒት ኢትኅድግኒ እላሁ አመ ኢያድኅን ሰብእ እኅዋሁ። ሰብሑ ለእግዚአብሔር ወለማርያም እሙ እዜምር ለኪ እንዘ እብል ከመ መዘምራን ዘቀዲሙ ዕቀብኒ ድንግል ወተዐየንኒ ለለ ጌሠሙ ለመሪር በሕሠሙ ወለመዓርዒር በጣዕሙ ከመ ኢይኂጠኒ ዘልፈ ፀርየ ፔንሙ። ግነዩ ለእግዚአብሔር ምስለ ማርያም በደርግ እስመ ኄር ዝኬ ወሠናይ ሕግ እንዘ እብል እሴብሕ ማእከለ አእሩግ ይሠርዎሙ ለጸላእትየ ኃይለ መንግሥትኪ ጎግ ከመ ሠረውዎሙ ሕዝብ ለሴዎን ወዐግ ወይም ለሴዎን ወዐግ። ውስተ አፍላገ ባቢሎን ነበሩ ወበከዩ እለ ዕዝራ በእንተ ውዕየታ ለጽዮን ወበእንተ ኵሉ ኀሳራ ለኪሰ ማርያም ወለተ ቅስራ እንዘ ይዘብጡ ከበሮ ወይነፍኁ ዕንዚራ ዳዊት ይሴብሕ ወትዘፍን ዲቦራ። እገኒ ለኪ ወእሴብሐኪ በአልዕሎ እስመ ሰማዕክኒ ቃለ ስእለትየ ኵሎ ማርያም ድንግል ጥንተ መድኃኒት ወተሣህሎ ሰብሕኒ በስብሐትኪ ዘእምቅድመ ዓለም ሀሎ ውስተ ሀገርኪ ለነጊሥ እዴሎ። አመክርኒ ማርያም ወኅሊና ልብየ አመክርኒ በውዳሴኪ ጽኑዕ ከመ ፈተንክኒ ንግሥትየ አንቲ ዘቀዳሚ ወንግሥትየ ይእዜኒ ለእዘዘ ንግሥኪ ዘኵሎ ይቀኒ ትሰግድ ምድር ወሰማይ ይገኒ። አድኅንኒ እግዝእትየ ማርያም እምነ እኩይ ብእሲ ወእምእለ አብልኁ ሰብእ ልሳኖሙ ከመ ከይሲ ንግሥትየ አንቲ እመ ክቡር ነጋሢ እምቍስለ ጌጋይ ገብርኪ አባሲ በዘአሐዩ መድኃኒተ ኅሢ። ጸራኅኩ ኀቤኪ ማርያም እመ አምላክ ተወከፍኒ ጸሎትየ ከመ ጼና ዕጣን ቡሩክ አንሥኦ እደውየ መሥዋዕተ ዘሠርክ እንበሌኪ ዘያድኅነኒ እምኃይለ ጸላኢ ምዑክ አልቦ ተንባል ወአልቦ መልአክ። ቃልየ ማርያም ኀቤኪ ጸራኅኩ ወስእለትየኒ ቅድሜኪ ከዐውኩ አንቲ ውእቱ ለማየ ሕይወት ማእከኩ እመኒ ለውዳሴኪ ጻመውኩ ዘይደልወኒ ግብርየ ፈጸምኩ። ስምዕኒ በጽድቅኪ ወአጽምዕኒ በርትዕኪ እስመ ይጸድቅ ኵሉ ዘተወከለ ብኪ ማርያም ድንግል ወለተ ይሁዳ ወሜልኪ ዘሰ አዕበየ ኪያኪ አዕበዮ ፍጹመ ለክርስቶስ ወልድኪ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላኪየ ወመድኃኒየ ዘመሀሮን ስብሐተ ለከናፍርየ ከመ እኅሊ ለኪ ማርያም መዝሙረ ማኅሌት ሠናየ አንቀጸ ልብየ እንዘ ያርኁ ቅድሜየ ተንሥአ መንፈስ ወሰረረ ብየ። አሌዕለኪ ማርያም እንዘ መንገለ ሰማይ አንቀዐዱ እስመ እምኔሁ ፈድፋደ ተልዕሎትኪ የዐዱ ወእንዘ ይጐሥዑ ዓዲ ተዝካረ ምሕረትኪ ለለ አሐዱ ትውልደ ትውልድ ምግባራተኪ ይንእዱ እለ ሖሩ የብሰ ወባሕረ ነገዱ። ተአኵቶ ነፍስየ ለእግዚአብሔር ተአኵቶ በእንተ ዘኢረሰየ ሊተ ጻማ ከናፍርየ ከንቶ ማርያም ሠርሒ ወአሠንዪ ማኅሌቶ ለዘይጼሊ በዝ ስምዒ ጸሎቶ ወለዘሰአለ ጸግዊ ዕሴቶ። ሰብሑኪ ማርያም በመዝሙር ሠናይ ወበማኅሌት ሥሙር ዘውስተ ስታይ ኦ ድንግል ንግሥተ ሰማይ እምግርማ ኃይልኪ ወዕበይኪ ዐቢይ ደነገጹ ውሉዱ ለማይ። ትሴብሖ ኢየሩሳሌም ለእግዚአብሔር ትሴብሖ ለህላዌሃ ትሑት እስመ በልዕልናኪ አስተመክሖ በእንቲአኪ ማርያም ውስተ ሠናይ እንዘ ይጸንሖ። ለእስራኤል አቡኪ ፍኖተ ሕይወት መርሖ ለባዕዳንሰ ኢነገረ ፍትሖ። ሰብሑኪ ማርያም ሰማየ ሰማያት በመዝሙር ወማይኒ ዘመልዕልተ ጠፈር በብዙኅ መክፈልት ወበብዙኅ ነገር ወካዕበ ትሴብሐኪ እመ ፍጡራን ምድር ምስለ ውስቴታ ዘሀለወ ግብር። ሰብሑኪ ማርያም ስብሐተ ሐዲሰ ወመዓርዒረ ለእግዚአብሔር ሕዝቡ እለ ቦሙ ሠምረ በመዝሙር ወበመሰንቆ እንዘ ይነብቡ ነገረ ይትሜክሑ በዕበይኪ ወይትፌሥሑ ኅቡረ እስመ ኮንኪዮሙ ለጻድቃን ክብረ። ሰብሕዎ በቅዱሳኑ ለእግዚአብሔር ቅዱስ ሰብሕዎ በጽንዓ ኃይሉ ለእግዚአብሔር ንጉሥ ለኪኒ ማርያም ዘወለድኪዮ እምከርሥ። ሰብሑኪ በጸናጽል ወበይባቤ ሐዲስ ኵሉ ዘሥጋ ወኵሉ ዘነፍስ። ንኡስ አነ እምአኀውየ ኵሎሙ ከናፍርየ መዝሙረ ያስተዋድዳ ዳእሙ ስብሐታተኪ ማርያም ለመዝሙረ ዳዊት በበዐቅሙ ዝኬ ውእቱ ለነገርየ ተፍጻሙ ወለጸሎትየ ውእቱ ማኅተሙ። ኦ ማርያም ለውዳሴኪ ተዝካረ ጸሐፍኩ ኅዳጠ በአምጣነ ዳዊት ዘመረ እስመ ኢይክል ፈጽሞ ዘዚአኪ ክብረ በኍልቈ ከዋክብት ወኆፃ ባሕር እመ አበዝኅ ነገረ ወበኍልቈ አቍጽል ወሣዕር ዘይከድኑ ምድረ። መኃልየ መኃልይ ዝውእቱ ዘሰሎሞን እመዝሙረ ዳዊት ዘይተሉ ወእምስብሐተ ሙሴ ካህን አዳም ይቤ ጥበ ዚአኪ እምወይን ማርያም ጥዕምተ ስም እምነ ዕቍረ ማይ ዘልብን ወእምነ ጸበል ዘስኂን ለመሥዋዕት እዩን። ቃል ወልድ እኁየ ማእከለ አድባር ቀነጸ እንተ ተድባብ ደነነ ወእንተ መሳክው ሐወጸ ውስተ ሥጋኪ ይደምር ርስነ መለኮቱ ብቍጸ። ማርያም በእንተ ዝንቱ ረኪበነ ገጸ መጾረ እሳት ሰመይናኪ ዕፀ። መኑ ይእቲ ዛቲ እንተ ተዐርግ እምገዳም ከመ ሠርጸ ጢስ ዕጥነታ አዳም ሰሎሞን ይቤ በእንቲአኪ ማርያም ወሶበ ተጠብጠበ ብዝኀ ክብርኪ በክርታስ ወበቀለም እምኢያግመሮ መጽሐፉ ለዓለም። ምንት ውእቱ እምውሉደ ኄራን አኀው ጕርዔሁ መዓርዒር ወኵለንታሁ ፍትው ወልድኪ ይቤሎ ሰሎሞን ልብው ማርያም ድንግል ገነት ዕፅው ዐዘቅት ኅትምት ዘለኪ ፍናው። መኑ ይእቲ ዛቲ ይቤ ራእይ እንተ ትሔውጽ ከመ ጎሕ ድኅረ ለያልይ በእንቲአኪ ማርያም ሙጻአ ፀሐይ ክነፈ ፍቅርኪ ክነፈ እሳት ውዑይ አጥፍኦቶ ዘኢይክል ማይ። ስብሐታተኪ ማርያም ከመ እንተ ሕልቀት አዖድኩ ዘበበአጻብዕ እንዘ ያሰምኩ ዘተመነይኩ ሀብኒ ወዘኀሠሥኩ በማኅሌት ወበመዝሙር ስመ ዚአኪ ነገርኩ ወዘወሀብክኒ ግብርየ ፈጸምኩ። ኦ እግዝእትየ ማርያም ዕቀብኒ ወአድኅንኒ እመከራ ሥጋ ወነፍስ ሊተ ለኃጥእ ገብርኪ እገሌ ወለአመትኪ እገሊት ለዓለም ወለዓለመ ዓለም አሜን።